بكافة أنواعها، ހިތްތަކަށް ޖެހޭ އެންމެހާ ބަލިތަކަށް ފަރުވާއެއްގެ ގޮތުގަ، مصلحة فساد القلب، ހިތްތައް ފަސާދަވެފައިވާ މި ހިތްތައް އިސްލާހު ވުމަށް ފަރުވާއެއްގެ ގޮތުގަ، لمن أكرمه الله عز وجل بحسن الاستشفاء وتمام الانتفاع بها. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެމީހަކަށް ފުރިހަމަވެގެންވާ ޝިފާޔާ އަދި ފުރިހަމަވެގެންވާ ފައިދާ މި ސޫރަތުގެ ޒަރީޢާއިން ދެއްވި މީހަކަށް ފަރުވާއެއްގެ ގޮތުގަ ސޫރަތުލް ފާތިޙާ އައިސްފަ މިވަނީ. ބަޔާންވެގެން އެދިޔައީ، ސޫރަތުލް ފާތިޙާއިން އަހަރުމެންނަށް ލިބިދޭ ވަރަށްވެސް މަތިވެރިވެގެންވާ ފައިދާތަކެއްގެ ވާހަކަ. އެއީ އިންސާނަށް ޖެހޭނެ އެންމެ ބޮޑު ބަލިމަޑުކަމަކީ އެމީހެއްގެ ހިތް ފަސާދަވުން. ބަޔާންވެގެން އެދިޔައީ، އިންސާނަށް ޖެހޭ ބަލިތަކާ އަދި އެ ބަލިތަކަށްވާ ޝިފާގެ ވާހަކަ. ދެން އެފަހުގަ އައްޝައިޚް ޙަފިޡަހުﷲ ޛިކުރު ކުރައްވަނީ التوحيد بأنواعه، ތައުޙީދާ އަދި އޭގެ ވައްތަރުތައް. اشتملت سورة الفاتحة على أنواع التوحيد الثلاثة. ސޫރަތުލް ފާތިޙާގަ ޝާމިލުވެގެން އައިސްފަވޭ ތައުޙީދުގެ ތިން ވައްތަރު، ތައުޙީދުގެ ތިން ބައި، التي خلقنا الله لأجلها. އެހެނީ، ތައުޙީދުގެ ތިން ބަޔަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަމަކަށްޓަކާ އަހަރުމެން ހެއްދެވި ތިން ބައި. وأوجدنا لتحقيقها. އަދި އެކަން ތަޙްޤީޤު ކުރުމަށްޓަކާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަހަރުމެން ވުޖޫދަށް ގެންނެވި ތިން ކަންތައް އެއީ. އެ ތިން ކަންތައް ވެސް ސޫރަތުލް ފާތިޙާގަ ޝާމިލުވެގެން އައިސްފަވޭ. كما قال عز وجل، ﷲ ޢައްޒަ ވަޖައްލަ ވަޙީ ކުރެއްވި ފަދައިން، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ތިމަންރަސްކަލާނގެ ޖިންނިންނާ އިންސިން ނުހައްދަވަމޭ، ތިމަންރަސްކަލާނގެ އަޅުކަން ކުރުމަށް މެނުވި. وقال تعالى، އަދިވެސް އެ އިލާހު ވަޙީ ކުރެއްވި، الله الذي خلق سبع سماوات. ﷲ އީ ހަތް އުޑު ހެއްދެވި ރަސްކަލާނގެ، ومن الأرض مثلهن، އެ ފަދައިން ބިން ހެއްދެވި ރަސްކަލާނގެ، އެބަހީ ހަތް ބިން ހެއްދެވި ރަސްކަލާނގެ، يتنزل الأمر بينهن، އެ ދެމެދުގަ އެ އިލާހުގެ އަމުރުފުޅުތައް ހިނގަ ހިނގާ ހުރެތޭ، لتعلموا أن الله على كل شيء قدير، ހަމަ ކަށަވަރުން ﷲ ތަޢާލާއީ ކޮންމެ ކަމެއްގެ މައްޗަށް ކުޅަދުންވަންތަ ވޮޑިގެންވާ ރަސްކަލާނގެ ކަމަށް، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، އަދި ހަމަ ކަށަވަރުން އެ އިލާހުގެ ޢިލްމުފުޅު ހުރިހާ އެއްޗެއް ވަށާލެވިގެން ވާކަން ތިޔަބައިމީހުންނަށް އެނގުމަށްޓަކައި. في الآية الأولى، ފުރަތަމަ އާޔަތުގައި ވަނީ، خلق لتعبدوا، ހެއްދެވިގެން ވަނީ އެ އިލާހަށް އަޅުކަން ކުރުމަށްޓަކައި. وفي الآية الأخرى، ދެވަނަ އާޔަތުގައި ވަނީ، خلق لتعلموا، ހެއްދެވިގެން ވަނީ އެ ޢިލްމު ދަސްކުރުމަށްޓަކައި. އެ ކަލާނގެ ދަސްކުރުމަށްޓަކައި، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއީ ކޮން ފަރާތެއްކަން އެނގުމަށްޓަކައި، އުނގެނުމަށްޓަކައި. إذن نحن خلقنا لعبادة الله. އެހެން ވެއްޖެ ކަމުގަ ވަންޏާ އަހަރުމެން ހެއްދެވިގެން ވަނީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް އަޅުކަން ކުރުމަށްޓަކައި، وللعلم به سبحانه. އަދި އޭގެ ޒަރީޢާއިން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މަޢުރިފާކޮށް ދެނެގަތުމަށްޓަކައި. ولهذا قال العلماء، މިހެންވެ ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، التوحيد نوعان، ތައުޙީދުގެ ވޭ ދެ ބާވަތެއް، ދެ ވައްތަރެއް. توحيد عملي وتوحيد علمي. އެއީ ޢަމަލުގެ ތައުޙީދާ އަދި ޢިލްމުގެ ތައުޙީދު. توحيد عملي، ޢަމަލުގެ ތައުޙީދު، أي توحيد الألوهية. ޢަމަލުގެ ތައުޙީދަކީ އެއީ توحيد الألوهية. بألا تصلي إلا لله. އެ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފިޔަވާ އެހެން ފަރާތަކަށް ނަމާދު ނުކުރުމާ. ولا تذبح إلا لله. ﷲ ފިޔަވާ އެހެން ފަރާތަކަށް ޛަބަޙަ، ކަތި ނުލުމާ. ولا تنذر إلا لله. ﷲ ތަޢާލާ ފިޔަވާ އެހެން ފަރާތަކަށް ނަޛުރު ނުބުނުމާ. ولا تدعو إلا الله. ﷲ ފިޔަވާ އެހެން ފަރާތަކަށް ދުޢާ ނުކުރުމާ. ولا تستغيث إلا بالله. އަދި ﷲ ފިޔަވާ އެހެން އެއްވެސް ފަރާތަކުން ސަލާމަތަށް ނޭދުމާ. ولا تطلب المدد والعون والنصر إلا من الله. އަދި ﷲ ތަޢާލާ ފިޔަވާ އެއްވެސް ފަރާތަކުން ނަޞްރާ، އެހީތެރިކަމާ، މަދަދަށް ނޭދުން. އެއީ ތައުޙީދުލް އުލޫހިއްޔާއަކީ. އެއީ ތައުޙީދުން ޢަމަލިއްޔުންނަކީ. ތައުޙީދު ޢަމަލަކީ އެއީ ބަޔާންވެ މިދިޔައީ ތައުޙީދުލް އުލޫހިއްޔާ. އިންޝާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަދި އަހަރުމެންނަށް އިންޝާ ﷲ ވަގުތުކޮޅެއް އެބަ ދަރުސް ކުރިޔަށް ގެންދީމަ. އިންޝާ ﷲ ކުރިޔަށް ގެންދާނެ. އެއަށްފަހު އައްޝައިޚް ޙަފިޡަހުﷲ ބަޔާން ކުރައްވަނީ توحيد علمي. ކުރިން ބަޔާންވެ ދިޔައީ توحيد عملي. މިއަށްފަހު މިއަންނަނީ توحيد علمي. علمي، أي توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. توحيد علمي ގެ ބައިގައި މި ހިމެނެނީ توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. بأن تعرف الله تعالى وتؤمن به وربوبيته وملكه وجلاله وكماله، أسمائه وصفاته. توحيد علمي އަކީ އެއީ ތިބާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މަޢުރިފާކޮށް ދެނެގަތުން. އެ އިލާހުއަށް އީމާންވުން. އަދި އެ އިލާހުގެ ރުބޫބިއްޔަވަންތަކަމަށް އީމާންވުން. وملكه، އަދި އެ އިލާހުގެ ރަސްކަމަށް، އަދި އެ އިލާހުގެ މާތްވަންތަކަމަށް، ފުރިހަމަކަމަށް، އެ އިލާހުގެ ރިވެތިވެގެންވާ ނަންފުޅުތަކަށާ، އެ އިލާހުގެ ސިފަފުޅުތަކަށް އީމާންވުން. އެއީ توحيد علمي. ﷲ ތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވާފަ ވަނީ، هو الله الذي لا إله إلا هو. އެއީ ﷲ އޭ. އެ ކަލާނގެއީ އެ ކަލާނގެ ފިޔަވާ ޙައްޤުވެގެން އަޅުކަން ވެވޭ އެހެން އެއްވެސް އިލާހަކު ނުވާ އިލާހެއް. عالم الغيب والشهادة، ސިއްރާއި ފާޅު މޮޅަށް ދެނެވޮޑިގެންވާ ރަސްކަލާނގެ. هو الرحمن الرحيم، އެ ކަލާނގެ ރަޙްމާންވަންތަ ރަޙީމްވަންތަ ރަސްކަލާނގެ. هو الله الذي لا إله إلا هو، އެއީ ﷲ އޭ. އެ ކަލާނގެއީ އެ ކަލާނގެ ފިޔަވާ ޙައްޤުވެގެން އަޅުކަން ވެވޭ އެހެން އެއްވެސް އިލާހަކު ނުވާ ރަސްކަލާނގެ. الملك، ރަސްވަންތަ ރަސްކަލާނގެ. القدوس، ޠާހިރުވެވޮޑިގެންވާ ރަސްކަލާނގެ. السلام، ހުރިހާ އުނިކަމަކުން ހުސްދުރުވެވޮޑިގެންވާ ރަސްކަލާނގެ. المؤمن، އަމާންކަން ދެއްވަވާ ރަސްކަލާނގެ. المهيمن، ބަލަހައްޓަވާ ރަސްކަލާނގެ. العزيز، ޢަޒީޒުވަންތަ. الجبار، ޖައްބާރުވަންތަ. المتكبر، ޢަޒަމަތްތެރިވަންތަ ރަސްކަލާނގެ. سبحان الله عما يشركون، އެބައިމީހުން ޝިރުކުކުރާ ކަންތައްތަކުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ހުސް ޠާހިރުވަންތަ ވޮޑިގެންވޭ. هو الله، އެއީ ﷲ އޭ. الخالق، އެންމެހާ ތަކެތި ހައްދަވާ ރަސްކަލާނގެ. البارئ، އެންމެހާ ތަކެތި އުފައްދަވާ ރަސްކަލާނގެ. المصور، އަދި އެންމެހާ ތަކެތި ސޫރަކުރައްވާ ރަސްކަލާނގެ. له الأسماء الحسنى، އެ އިލާހުއަށް ރިވެތިވެގެންވާ ނަންފުޅުތައްވޭ. يسبح له ما في السماوات والأرض، އުޑުތަކާ ބިމުގާ ވާހާ ތަކެއްޗެއް އެ އިލާހުއަށް ތަސްބީޙަ ދަންނަވަތޭ. وهو العزيز الحكيم، އެ ކަލާނގެ ޢަޒީޒުވަންތަ، ޙަކީމްވަންތަ ރަސްކަލާނގެ. نكتفي إلى هنا إن شاء الله. ﷲ އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާމު މާދަމާރޭ ބާކީ އޮތް ކުރިއަށްދާނަން. އިޚްވާނީ ފިއްލާހް، މި ބައިގެ ތެރެއިން ލާފަ ﷲ އިރާދަ ކުރެއްވިއްޔާމު އަލްއަޚް އިސްޙާގެ ދަރުސްތައްވެސް ވަރަށް ފުރިހަމަ ތިކުދިންނަށް ފަހުމްވެގެން ދާނެ ބިއިޛްނިﷲ ތަޢާލާ. ވަރަށް ބޮޑު ބާރަކަށް އެޅިގެންދާނެ. ހަމަ އެއްވާހަކަތަކެއް މި އަންނަނީ ތަކުރާރު މިވަނީ. އިންޝާﷲ ތިކުދިންނަށް ވަރަށް ބޮޑެތި ފައިދާތައް ލިބިގެންދާނެ. ދުޢާއަކީ އަހަރުމެން އެންމެންނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ފުރިހަމަވެގެންވާ ޢިލްމު އުނގެނި ދަސްކޮށް އެއާ އެއްގޮތަށް ޢަމަލު ކުރުމުގެ ހެޔޮ ތައުފީޤު މިންވަރު ކުރެއްވުން. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.